Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu, ke lata ia mo e afiafi Gofua nei. Fakamua, ko e laulahi he tau tupe fakamole he Fakatufono, ke lata ia mo e tau totogi, mo e tau tupe lagomatai ma e tau tagata. Nākai lahi e tau tupe he tau magaaho nei, ke lata mo e tau gahua kua manako ki ai, pihia he talahau mai he Matua Palemia he faahi tapu kua mole. Kua hūhū atu au foki ki a ia, ko e fēfē e tuaga he tupe he Fakatufono he magaaho nei. Ia, mitaki. Tuga nei ia he mailoga e laulahi tautolu. So, manako au ke liu ke vagahau foki. Ko e tau tupe tautolu ne fa mahani ke moua po ke tupe katoatoa he Fakatufono he tau tau oti. Ne 75 e pasene ne fakatautonu aki na tautolu ma e tau tagata he motu. 25 e pasene mogoia ke lata mo e tau gahua. Ai fetataiaki. So ko e mena ia ne gahua fakalahi e ha mautolu a Fakatufono ke he onoonoaga ia. Ke liu, ke lali, ke fakapaleni. Ka tagi e tau tagata ha ko e puhala tū, manamanatu ko e mena ia lahi e tupe ha tautolu, ke lata mo e puhala tū, ha ia he tau aloalo lima he tau tagata. So ko e, ka onoono e Fakatufono ke tuga pehē, ai onoono tuai ke uta kehe, po ke tuku hifo e tau fakatautonuaga ia, po ke tau totogi he tau tagata ka e kumi puhala. Ko e heigoa e puhala ke lagomatai aki. Ka loa ni e pehē e fekau he o, tuga pehē kua ati fai hala foki. To kumikumi mena ke he falu a puhala po ke onoono ke he falu a motuaga he tau kakamahau nei. Nākai, ka e fakamalolō ke kumi puhala foki ke lagomatai aki. Ka ko e tau tupe moua, nākai fai, ha ko e mena, ko e tau tama tupe moua ni ka ha ko e tau tukuhau. Ka mena lahi na tautolu tua mo e falanaki ke he tau tukuhau, tau tagata fenoga evaeva, mo e pihia foki mo e tau tupe he pulagi, ke he tau vakalele, ka e lahi tautolu, ati loga e vakalele kua o fano ki luga he tautolu a pulagi ne lagomatai ke leveki e tautolu ha ki ai. Pehē e Palemia, ko e tau magaaho nei, ka loa atu e tau magaaho kua aofia e lalolagi ke he gagao COVID-19, to onoono e Fakatufono ke he tau puhala, ke fakahoahoa ai e tau fakamoleaga he tau tupe he Fakatufono. Talahau mai foki e Palemia, ko e amanaki foki a ia ke fakatutala ke he tau puhala lagomatai tupe mo e Fakatufono Niu Silani ke he tau magaaho i mua. Taha e vakalele ambulance ne hoko mai he afiafi Falaile he faahi tapu kua mole, ke ta atu fakamafiti ai taha peseni kua gagao lahi ke he motu ko Niu Silani. Iloa e BCN News, kua liu atu ai e vakalele nei ke he motu ko Niu Silani, he hake e tā e matahola 7 he afiafi Falaile. Kua ta atu ai taha e tagata taane, kua gagao lahi a ia ke he motu ko Niu Silani, ke he tau fale gagao, ka e fakaalofa ha kua nākai kautū e tau lagomatai he tau ekekafo i Niu Silani. Kua okioki a ia ke he aho Faiumu ha Niue. Ke he falu tau vala tala foki, ko e hatakiaga ke numela 9 mai he Fakatufono he faahi tapu kua mole, ke malikiti hake e tau numela he tau pasese, kua fakaatā ke o mai ai ki Niue, ke he 30. Mo e maeke foki e tau pasese, ke nonofo kehe atu ke he tau loto kaina ha lautolu ke he tau vakalele he mahina nei ha Novema. Ka e logona ai, nākai fiafia e falu he tau ekepule motu, ke he tau fifiliaga nei he Fakatufono. Pehē mai e fakailoaaga kua talia ai he Fono Kapeneta ke liu tuku hake e numela he tau pasese, kua maeke ke hohoko mai ki Niue he tau vakalele, ato hoko atu ai ke he matahiku he mahina Tesemo. Ke lalafi atu ke he tau fifiliaga he Fono Kapeneta, kua maeke e falu he tau pasese, he tau vakalele he mahina nei ha Novema, ke nonofo kehe ke he tau kaina ni ha lautolu, ke 14 e tau aho. Kua fakapuloa ai ke he tau vala tala BCN News he faahi tapu kua mole. Ka e kua fakakite ai e tau manatu nākai fiafia he ekepule motu ko e Lilifu ko Tauveve O'Love Jacobsen. Mo e pehē a ia, kua fakateaga lahi e tau fifiliaga nei he Fakatufono ke fakatoka e falu tagata ke nonofo kehe ke he ha lautolu a tau kaina. Tohia mai a ia ki a BCN mai he motu ko Niu Silani, kua tupetupe lahi a ia ke he tau fifiliaga nei he Fakatufono. Pihia foki e tau manatu he ekepule motu ko e Lilifu ko Terry Coe. Mo e pehē a ia, ko e tau fifiliaga nei he Fakatufono, kua lata ke fakatutala mo e Fono Ekepule, ke iloa e tau manatu he tau ekepule, ha ko e tau mena lalahi a nei, mua atu ke he tau manako he tau tagata he motu ke puipui a Niue mai he gagao kelea nei ko e COVID-19. Iloa e BCN News kua fitā ni he sivi he tau ofisa he faahi malolō tino mo e tau leoleo tolu e tau kaina he tau pasese kua amanaki ke hohoko mai he faahi tapu ka hau. Talahau mai e Lilifu Palemia ke BCN News, ha kua hoko tuai ke he tau magaaho Kirisimasi, kua talia ai he Kapeneta ke malikiti hake ke 30 e tau pasese, ke hohoko mai he tau vakalele, ato hoko e matahiku ia Tesemo. Kua liu ni e faahi gahua leoleo ke fakailoa ai foki taha fakailoaaga hagaao ia ke he taha tala he faahi tapu kua mole, e taha tagata ne kua tohia e ia ke he tau fofoga pepa Facebook. Pehē ai kua kitia taha e tagata kua holia e tau puipuiaga ke he matakavi nonofo kehe he tau pasese ki Homofiti i Tamakautoga. Pete ni he taute e tau kumikumiaga he faahi leoleo mo e talahau mai e takitaki leoleo nākai fai tagata kua holia e tau puipuiaga nonofo kehe he faahi tapu kua mole. Ka e nākai talitonu a ia e tagata ne tohia fakamua e tau tala ke he fofoga pepa Facebook. Pehē a ia nākai talitonu a ia ke he tau kumikumiaga nei he faahi gahua leoleo. Ko e mena ia, kua manako e faahi gahua leoleo ke fakapuloa mo e fakakite e tau ata nei, ne tapaki tumau ke he matakavi ne nonofo puipui ai e tau tagata ki Homofiti i Tamakautoga. Kitia ai ke he tau ata nei ne tapaki ai he aho 3 he mahina Novema, he matahola 6 he afiafi. Kitia ai e tau tagata tokofā i loto he pā. Tokoua a laua ne nonofo ke he tau nofoa mo e tokoua ne tutū. Taha foki e tagata ne nofo mai i fafo he pā mo e kitia kua tutala mo lautolu i loto. Kitia ai foki e tau motokā ne fai o ai ke he puhala tū he tau magaaho ia. Kitia ai ke he tau ata nei, ko e tutala a lautolu, mo e mavehe ai he tau matahola 6 e minute ke he tā e matahola 7. Kua tohia ai ke he fakailoaaga he faahi gahua leoleo, mahuiga lahi ke mailoga he tau tagata he motu e tau gahua he faahi leoleo, ke nākai fai mena a lautolu ke fufū. Mo e manako a lautolu ke falanaki e tau tagata ke he tau puhala gahua he tau leoleo, ke he levekiaga he motu mai he gagao nei. Taha e tau gahua lalahi kua lagoia ai ke he faahi gahua takatakai motu, ke lagomatai e tau maaga he motu, ke uta kehe mo e tamate e tau pupu fofō kaina, mai ia he tau vala fonua mo e tau vao he tau maaga. Kamata ai a lautolu mo e maaga ko Hakupu. Talahau mai e ofisa gahua he fakatufono ko Huggard Togatule, molea e 10 e tau faga pupu fofō kaina ke he motu he tau magaaho nei. Ka e ua lā kua kitia kua aofia ai mo e tupu kelea ke he tau maaga oti he motu. Ko e pupu ia ne fakahigoa ai ko e taro leaf vine, mo e taha pupu foki ne fakahigoa ai ko e Honolulu rose. Hūhū atu ai ki a Huggard Togatule, ko e hoko mai fēfē e tau pupu nei ke he motu. Ai iloa tonu ko e magaaho fē ne hoko mai tonu e pupu nei ki Niue, ka e tuga ni ne iloa oti e tautolu, na fiafia lahi e tau mamatua fifine ha tautolu ke ta mai loga e tau pupu nei mai he tau motu kehe. Ti ko e hoko mai ni e pupu nei, ha ko e taha ni ha tautolu a tau mamatua fifine. Ke ta mai ke lata ma lautolu a tau kateni fulufuluola. Iloa foki e tautolu, na mitaki he magaaho ka tō he kateni, ka magaaho ka hoko atu mena ke he ha tautolu a takatakai motu, kua mui noa noa ni a ia, ti maeke ke mui, mo e mamate atu falu a tau akau hane kua mui ai ke. Ko e matakau he tau tagata taane ha Hakupu, kua manako lahi a lautolu ke uta kehe mo e tamate e tau pupu nei mai he maaga ha lautolu, ka e mua atu ke taofi neke aofia kelea e vao uhi ko Huvalu. E, ko e ai akau kelea e kua ai kaina nei, kaina ha mautolu pokofutu. Kua fai magaaho ne nofo e kaina nei. Ti pihia ni falu kaina foki he maaga ha mautolu. Ka ko e ha mautolu a tupetupe, ko e tau akau nei, kua hoko atu ai ke he vao. Ia hanā e tau vao, ko e tau tagata tolo e tau veve ki ai, ti kua tupu hake e tau akau ia. Ai ana, he Halukelau, ia ni Mouani, hau ki Mataafi, ti foki Malakava, ti hifo ki Halaalofi, ai foki Tuaki, kua hoko hake foki Halakumā. Ti ko e tau akau ka ha i tau kaina. Maeke ke kelikeli ni ka ha e tau tagata mo mautolu ka ha e nofo tau kaina. Tuga nei ha mautolu kua fita he gahua ki ai. Ka ko e amanakiaga ha mautolu e maaga, matutaki tei ka ha e takitaki a mautolu e Men's Council a Hakupu. Ti pihia foki ni mo e komiti a mautolu e maaga, alo tu a, ke lagomatai ke keli e akau kelea nei ko e taro vine. Taha matua taane he matakau nei, ko e taha ofisa gahua he fakatufono fakamua. Ne lali foki a ia ke uta kehe e tau pupu nei mai he motu. Talahau mai a Colin Etuata, to lahi e uka he lali ke uta kehe e pupu fofō kaina nei. Ko e taha he tau gahua kua lagoia foki a ia ki ai ke he 37 e tau tau he gahua a ia ke he fakatufono. Gahua e ne kua lago i luga ia au he tau tau kua mua, mo e tau puhala ke taute aki, ko e huki, ta mai pō aki tau huki, ta mai tau vai. Ha i ai tau vai ne mua atu e malolō, ti nākai maeke liu ke ta mai foki. Ha ko e mamate e tau akau, ti mamate 20 po ke lima, 30 e mita he mamao. Ti mena ia ne kua taofi e tau vai malolō ia e liu ta mai ke he ha tautolu a motu. Kua moua tupe ai e faahi gahua takatakai motu mai he tau matakau mai fafo, ke lagomatai e tau gahua nei ke uta kehe mo e tamate aki e tau pupu fofō kaina nei. Ka e talahau mai a lautolu, uka mooli e tau gahua ke uta kehe e tau pupu nei, ka e maeke ka auloa ki ai. Ko e ole ni ke he tau tagata ke gahua auloa a tautolu, gahua auloa e tau maaga takitaha, mo e fakatufono. Ka kitia e tautolu mai e tautolu e hala, ko e lahi e gahua ke taute he fakatufono. Ai tuga ni iloa e tautolu ka nai, ai tote motu ni ha tautolu. Ai tokologa e tau tagata he fakatufono ne kua lagoia ki ai e matagahua nei. Ti ko e mena ia ha mautolu ne manako ai ke gahua auloa e tau maaga oti, mo e faahi gahua takatakai motu, po ko hai foki a lautolu he fakatufono ke lagomatai mai ke he matagahua nei. Na ia foki ne fiafia lahi a mautolu ha kua maeke e matakau Hakupu Men's Council ke o mai, ke fakatutala ia mautolu, ti maeke a mautolu ke tuku ai taha matagahua, kua maeke a mautolu ke o atu mo e tamate falu he tau akau nei ke he ha lautolu a maaga. Ti fiafia lahi a mautolu he tau matagahua pihia, ka maeke e tau tagata he maaga ke o age kumi lagomatai, ti o mai a mautolu ke gahua auloa. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.